Бис мында јаҥдап туратан јер, Кӧдӱре таш деп јаҥдап туратан јердиҥ јанында турјадыс. Мында бу ла јаҥдап туратан јердиҥ алты јанында мындый таштар бар, ӱч таш. Бу алты јанында бу таш, анаҥ бу таш. Бу ӱч таштыҥ бирӱзиниҥ ады Јырпанныҥ тажы деер. Нениҥ учун дезе Јырпанныҥ тажы деп, кийинде кӧрӧр болзо, ол Јырпан деп, Мызаев Јырпан деп кижи, ондый сӱрен солун кижи болор. Ондый, не, бу Каргыстыҥ кара тодошторынаҥ, атту-чуулу кижи, не, бистиҥ автоном областьта эҥ ле баштапкы Ленинниҥ орденин алган кижи. Ол Мызаев Јырпан. Алдында мында Кызыл Ойрот деп колхоз болгон. Ол колхозто иштеп, ондый атту-чуулу кижи. Не, а муны не учун Јырпанныҥ тажы деп адаган дезе, бойыныҥ ӧйинде, ол, је, јиит тужында, мында кайдаҥ да Јабаганныҥ бир кижи, бир јиит уулла, је, ондо не, бир кыс блаашкан деер бе. Је бир кыс, је, блаашкан деп, оны ла айдар керек. Оноҥ бу јерге ол Јабаганныҥ 18 јашту уул јанып отурарда, бу јерге ол ат койондыр. Оныҥ учун бу јердиҥ, нениҥ ады Јырпан тажы деп јер. Бу мениҥ таайым Сергей Сергеевич Сумешев деп таай кижи, ол меге куучындаган, бу таштарды кӧргӱзип, база ондый солун неме. А ол Јырпан керегинде айдар болзо, ол баштапкы орден алган кижи, Ленинниҥ, бистиҥ областьта. Павел Васильевич Кучияк ол керегинде ӱлгер бичиген. Је оныҥ кийинде мен кӧрӧр болзо, Мызаев Јырпан эмес, Јырпанов Мызай деп, ондый ӱлгер бичиген, ол ӧйдиҥ ондый ишмекчи улузы керегинде. Кийинде ол кижини граждан јууда нелерле, кандый солдаттардыҥ бажын кескен дейле, ол кижини айдуга апарган. Ол бичикчи кижи болгон, Ворошиловко не бичиген, самара бичиген, бу мени актуга бурулады деп. Анаҥ оныҥ кийинде ол кижини недеҥ јандырийен, ол катуныҥ јеринеҥ јандырийен, 10 јыл берген болгон. Бастыра ол нениҥ, орден алган, ого јӧӧжӧ-эш берген болуптыр. Оны, болчок тура, јӧӧжӧ, оны ӱзе кайра айрыган. Бу кижи оноҥ јандырийерде, бу кижи келеле, бир ле, удабай ла, ол ло бир-эки айдаҥ јуу баштала берен, јууныҥ ла алдында јеткен ле болгон, оны јуу дӧӧн аткарылийен. Ол бастыра јууны ӧдӱп чыгала, ондый медальдарлу-эштерлӱ, ондый курч кижи деп кеткен, ондый улус курч, курч улус. Ол кижи бу ла карыган јажына јетире бу јерде јӱрген кижи. Ондый атту-чуулу, ондый кижи. Оныҥ адыла адаган эмди бу мындый јерлер бар, таштар. Бу сӱрен таш та солун эмтир, ондый чоокыр. Эмди мынайда јаан јол барјат. Алдында мынайда аттыҥ ла јолы болгон. Аттыҥ јолыла улус јӱргӱлеп, бу мынайда јол болбон. Јабаган ла Беш-Ӧзӧктиҥ ортозы ыраак эмес, је бу мында канчыйан јер. А улус бу бочаржа бой-бойынаҥ айылдажып, мынай јуртаан јер болгон. Бу јолдыҥ, јол јер. Бис бӱгӱн сӱрен ондый солун јерде турјадыс. Алдында бастыра Кан ичиниҥ јолы дезе, Беш ичинеҥ келген јол бу мынайда болгон. Бу јердиҥ ады Кӧдӱре таш деп јер. Ары-бери ӧткӧн улус дезе, бу мында эмди ол ӧйлӧ кожо, эм јол ӧскӧ јаныла јӱре калан, оныҥ учун дезе айландыра бу јер бастыра јалама-кыйралу болгон. Ары-бери ӧткӧн улус бого токтойтон јер болгон. Бу јаан тууныҥ учы, ондо тууныҥ учы келген. Оноҥ соҥ улус таш салып, не, мындый таштар салып, ондый база солун неме болгон. Кӧрзӧӧр, эм таштар ол, туу озогы таштар, бастыра јеҥеске нет калган. Улус бу кырдыҥ эдегине келип, таш салып турган болгон. А мен бодозом, оныҥ база бир, ол таш салган оныҥ учуры не, бу ла јерни, бу бистиҥ бу јаны Кӧдӱре таш деп јер. Бу мынаҥ атту-чуулу јер. Кеп-куучындарла болзо, мында нениҥ, бу јердиҥ баатыры, Ӧскӱс-Уул деп баатыр, сыйныла кожо келеле, ол јанда Шибе деп јерге аттыртала, ичегелери мына чык келген, оны таҥдырала, јаан шыркалу кижи келеле, качып келеле, нени, оноҥ ары је барып болбозын билип, бу кайа ташка келеле, неге, јадӧрен. Карызындап јадӧрен. Бу ол оныҥ чыккан јери деер, ол манакайы деер, туу оныҥ ӱстинде таштаҥ сок койгон, оныҥ манакайы деер. Ол ого дезе, бу кайаныҥ тал ортозынаҥ келеле, не деп, ӧштӱлерди сакып јадӧрен. Ӧштӱлер бу мынаҥ алдынаҥ ӧрӧ келген, келјадарда, оны бу манакайынаҥ бу таш ажа дезе, не, моҥол калка бийди дезе, ээрдиҥ кажызы ажа дезе, ӧлтӱре, јаан шыркалада адийен, ол оноҥ ары ӧл калан, божоп калан. А бу кайага оноҥ ары окторы божойӧрӧрдӧ, Ӧскӱс-Уул бу кайадаҥ чыгала, сыйныла кожо ӧштӱлерге дезе колына кирбеске, олјого кирбеске, бу мынаҥ калыгылыйен. Бу Ӧскӱс-Уул ла сыйны божогон јер, атту-чуулу ондый јаан је јуу-согуштар болгон јер бу, мынайта. Эм бу кӧрзӧӧр, бу таш, оны ӧрӧ бу јол айлу неме чыккан. Јол, јол, Ӧскӱс-Уулдыҥ ол ого чыгала, ол ого јадӧрен, јадала, ого ӧштӱни сакып јаткан јери ол. Оноҥ мынаҥ ӧштӱлер келеедерде дезе, ол оноҥ бейин чык келерде, мынаҥ аткан неге, ӧштӱни. Оноҥ сыйныла кожо бу кайадаҥ мынаҥ калыгылаган, мында ӧлгӧн. Мынаҥ ӧрӧ јерде дезе Ӧскӱс-Уулдыҥ јуу койгон јери деп, ондый корум айлу, ондый тегерик јер бар. Ӧскӱс-Уулдыҥ неткен, јаткан јери деп, је мӧҥкӱзин кӧдӱр койгон јери деп. База ондый саҥ башка не бар, не, кеп-куучын. Ол кеп-куучынды, кем, Јыбаш Каинчин бойыныҥ незинде, мен оны база кӧргӧм, «Кайчы» деп куучынында баатырлар керегинде, ол кайчы керегинде айдып туруп, баатыр керегинде айдып туруп, оноҥ ол Ӧскӱс-Уулдыҥ незин, керегинде кеп-куучынды айдат. Ол кеп-куучында болзо, ол Ӧскӱс-Уулдыҥ бажы кызыл болгондыр, кызыл ӧҥдӱ. А ол ондый темдектӱ кижи каан болотон кижи деп. Оныҥ учун ол каан болотон кижини коштой ӧштӱлер дезе, нени, кийнинеҥ истежип, кӧрӱп, кийнинеҥ оны неткендер, некеп, не, сӱрӱшкендер, је ол јоголторго. Је ол та чын, та тӧгӱн, је кайдаҥ кӧрӧр оны, кажы ла, кандый ла чӧрчӧктӧ, кандый ла кеп-куучында бойыныҥ чыны бар, бойыныҥ тӧгӱни бар. Је мен санзам, ондый сӱреен солун, ондый кеп-куучындар бу јерлерде. Мынаҥ бу јерлердиҥ јараштары да коркуш кӧрӧр. Бу ол јанда ол Јылым кайа, ол ал-камык улустыҥ, не, неткен, ал-камык улустыҥ ондо чыгала, неге, ӧштӱлерле тартыжып, ол ондо јуулашкан јерлери. Ол кайага дезе чыгылап болбойдыран не. Ондо бир ле кичинек орык јол барјат, ол јолго бир-эки ле кижи отурала, ал-камык черӱни туткулап турган. Оныҥ бажына чыгылап болбойдыр. Вот ол Ӧскӱс-Уул ондо адыжала, оноҥ ол јанына келеле, бу бейин келген неме не. Је бат, оны мен ол керегинде айттырым, айтјадым, улус ундубазын деп, меге оны јаандардаҥ укканымды айтјадым. Ол јаандар база ла ундулбазын деп, база ла куучындаган неме не. Мен јашӧскӱрим бу кеп-куучындарды бил турзын деп, вот оны оныҥ учун куучындап койорго турум ол.